Tahu. Tahu, mon rèya. Tahu. Jhân arè ka'dinto sè ècapo' virus corona jhân atamba bânnya'. Hei, hei. Panjhennengngan ka'dinto sopajâ tularan virus. Marè. Marè pèra' cuci tangan. Marè. Marè mandi di sana. Marè. Oh. Empèyan ta' ngangghuy masker, ta' ngangghuy masker. Kamma ma' ta' ngangghuy masker, kamma ma' ta' ngangghuy masker, empèyan kaulâ ghighiri. Angghuy sè sabâ' neng è dompètta. Angghuy, angghuy, angghuy. Sebelum Anda lebih lanjut menonton video Kang Dedek Channel, pastikan subscribe, like, dan share video ini sebanyak-banyaknya. Jangan lupa tekan tombol notifikasinya. Sè tan-tarètan masyarakat Kabupaten Sumenep, karena mungkin nèka ta' milih, mon ta' milih, lakè binè', towa ngodâ ècapo' sè nyamana virus. Karena jhân arè è Kabupaten Sumenep jhân merajalela, jhân bânnya' tambâna, jhân bânnya' tambâna sè terkapar virus corona. Sè torè padâ kaèmani keluargana sampèyan, kasehatanna sampèyan, torè padâ jâgâ, ati molè saè. Ngangghuy masker, cuci tangan, jaga jarak, anèka sebagai aturan protokol. Kalerressan biyasa'aghi, atoran jhâ' onèng jhâ' tan-tarètan, saè è kampong, è bhâlâ tangghâ, sè ka'dimma virus è Kabupaten Sumenep sajân merajalela. Sajân arè, sajân atamba bânnya' sè ècapo' otabâna terkapar virus corona. Dhâddhi, sè ta' ngangghuy masker, torè pasadar dhibi' ngangghuy masker. Ma' ollè kasehatanna sampèyan terjamin, dhâggi'ân akompol sareng keluargana saè, karena virus jhân arè nèka jhân bânnya' sè terkapar virus. Sè torè tan-tarètan, ngghi, mèter, karena nèka jhân arè nèka jhân bânnya' è Kabupaten Sumenep. Sè torè tan-tarètan, sè kalerressan biyasa'aghi, atoran jhâ' onèng jhâ' tan-tarètan, saè è kampong, è bhâlâ tangghâ, sè ka'dimma virus è Kabupaten Sumenep sajân merajalela. Sajân arè, sajân atamba bânnya' sè ècapo' otabâna terkapar virus corona. Dhâddhi, sè ta' ngangghuy masker, torè pasadar dhibi' ngangghuy masker. Karena virus jhân arè nèka jhân bânnya' sè terkapar virus. Jeng. Lapar. Wah. Tabu' peddhi. Hah? Tabu' peddhi. Ajhâlân malolo molaè ghellâ'. Berarti empèyan mon tabu' peddhi. Anapa, Kèng? Ghânèka berarti empèyan asam urat. Iyâ, asam urat, asam urat, iyâ, molaè lagghu ta' sarapan. Napa? Molaè lagghu ta' sarapan kaulâ. Empèyan ta' sarapan lagghu? Èngghi. Ta' sarapan pagi? Sampè' siang. Wuh, empèyan ghânèka. Noro' empèyan ajhâlân malolo, emma' aku lè ta' ngartè. Empèyan mon noro' kaulâ. Ngakan lu, adhâ'âr ghâllu. Biyasana mon orèng ngajhâk nèka tanggung jawab, bâdâ bârung, bâdâ bâremma, ambu. Kan bi' empèyan marè ajhâk ka bârung sè bersè, ta' endâ'. Hah? Adâ' napa'ana rowa bersè. Empèyan, ini marè, Bu, kamu lu. Anu nyarè bârung lu. Wah, pati molaè lagghu. Putihan sampun ampa saè. Numpak sepeda saè. Dimma nèka? Hah? Dimma? Lu, lu, kassan, wah. Ayo, corak. Motor, motor. Ah, bâdâ orèng ajuwâl. Jual apa lagi? Bola mi tahu. Meledi naga bojel kencel. Yuk. Tahu. Ah, kan? Tahu. Anèka tepa' la. Tuh, bojel lapar. Tahu. Tahu. Tahu, mon rèya. Tahu. Jhân arè ka'dinto sè ècapo' virus corona jhân atamba bânnya'. Hei, hei. Panjhennengngan ka'dinto, sopajâ ka'dinto noro' peraturan protokol kesehatan. Noro' protokol kesehatan, sè ka'dinto kaangghuy masang masker, perjughân jaga jarak, cuci tangan. Apa rèya? Nggak tahu. Tahu, tahu. Tahu. Taningin sapolo. Sapolo, sapolo. Bukan, yang kedua. Hah? Kedua, dua lo. Empèyan petis. Petis, petis, ah, petis. Petis berri' empèyan. Tahu kontrol, tuh. Kejar ada kontrol. Bah, bah. Tahu kontrol, tahu. Buka, buka lu, kacamata buka, kacamata buka. Peddhi tabu'. Ta' sarapan, ngartè, ngartè. Enja', enja', Bu, asam urat. Buka. Kacamata marè buka. Marè, marè. Bâca, bâca, bâca. Hah? Apa rèya? Apa rèya? Apa rèya? Emma. Rèya. Mobil. Mobil. Terus? Mobil. Mobil apa? Mobil tahu. Apa mobil tahu? Tahu. Tahu napa, Pak? Dhika juwâlân tahu, napa? Wis èdingngaghi juwâlân tahu, napa, Darem? Mbok ta' tao, biyasana ghulâ èdingngaghi tahu bulat digoreng dadakan. Mangkana orèng nèka kodhu ngastètè. Mbok marè, ngastètè. Jhâ' pon pèra' sokor agundhul. Wah. Bânnè agundhul mambu. Anèka pangomoman kaangghuy nyampèyaghi dâ' masarakat. Ajuwâlân tahu. Anèka kaangghuy noro' protokol kesehatan. Bâddhiyân anèka, Jeng. Napa? Anèka mobil protokol. Mobil protokol. Nah. Anèka kaulâ menyampaikan informasi mewakili pemerintah Kabupaten Sumenep, karena è Sumenep anèka sajân arè, sajân bânnya' sè ècapo' virus corona. Sehingga masalah masker nèko maksud saya. Ah, jhâ' rèng ta' ècapo' corona. Kaulâ ta' ècapo' corona. Adhu, corona. Nèko sè bâdâ peddhi tabu'. Mon ta' ècapo' corona, justru ghânèka jâgâ. Hei, lu. Toron. Toron. Masalah. Sokona sèttong. Ai. Matongna sokona. Sokona ta' adâ'. Oh, ada masuk ke garing ini sekali. Ai, bâdâ, enjâ', bâdâ, Jeng. Oh, bâdâ. Ai, ta' nyeddhing, Jeng. Bangsa jin. Ta' ngaji, ngaji. Dhika nèko kok capi pon, pon kok cak kana', pon ana', pon pananggung. Oke. Dhika pon doblok. Towa dhika. Virus corona nèko nyerrang rèng towa. Bâh. Oh. Pas burung mah. Bâh, nyerrang. Nyerrang rèng towa malolo? Sè ngodâ ta' èserrang. Aman sè ngodâ berarti. Èserrang kèya, tapè sè lebih dominan anèko rèng towa. Mangkana dhika tèngatè, pong-pong abâ'na sehat. Oke. Pong-pong abâ'na sehat, anèko kodhu noro' atoran protokol kesehatan. Bâh, noro', noro', mata noro', ambiar. Ya, jhâ' empèyan sè nyator ghânèka bibirra tadhâ'. Hah? Noro', anèka noro' atoran pemerintah. Ah, kan? Anèka sè nyamana masker. Tako'an. Kan bibirra tadhâ'. Anèka sè nyamana masker. Ah, èlonga tadhâ' ghellâ'. Dhika nèko, Mon pajhât pon sehat, abâ'na aromasa ta' ècapo' otabâna ta' terkapar virus, anèko dhika ajâgâ kasehadhân, ngangghuy masker, cuci tangan, jaga jarak. Marè. Dhâddhi molaè dhika nèko ta' sampè' ècapo' tularan virus. Marè. Pèra' cuci tangan. Marè. Marè mandi disa. Marè. Empèyan nèka ma' pèra' madhâteng ka kaulâ, Pak. È mana maksudnya bareng, Mas? Bâh. Polana kaulâ sè ta' ngangghuy masker. Ah, èngghi, sè ta' ngangghuy daster, empèyan. Nah, bânnè korang ta' ngèdingngaghi. Bânnè ma' bânnè daster. Napa? Masker, totobhâ èlong, colo' sampè' ghândhâk. Èngghi, mon masker, mon daster, totobhâ bâdân. Macem-macem, empèyan. Bânnè, Kak. Jhâ' sampè' melanggar. Polana mon ècapo' dhika terkapar sè nyamana virus, anèko kasta dhibi', ta' apolong bi' keluargana. Empèyan anu napa? Nga' ghânèka, nga' ghânèka. Anèko anjuran pemerintah sè noro' protokol kesehatan. Ngangghuy masker, nga' bulâ nèko. Bâ' èngghi, nèka empèyan ana napa nèka? Informasi kepada masyarakat. Oh, nèka, Jeng, bâdâ bâca'anna, Jeng, nèka, Jeng. Nèka, nèka, bâdâ bâca'anna. Ka, ya, dia kan, jangan, jangan, nèko. Kemma, kemma. K O, K O, ko, M I. Hah? Bâ' èngghi, K O, ko, M I, mi, N, N V O. Hah? Bâ' èngghi nèka. Anèka mobilla Kominfo, Jeng. Yang bikin keterangan. Anèko mewakili pemerintah menyampaikan kepada masyarakat Kabupaten Sumenep, karena è Sumenep nèko sajân arè sajân bânnya' sè terkapar virus. Aduh. Mangkana pemerintah nèko nèser dâ' masyarakat Kabupaten Sumenep. Molaè ta' ècapo' sè nyamana virus corona. Mon ècapo' virus corona, ta' apolong bi' keluarga. Isolasi. Isolasi pan neng kadhibi'ân. Berat, Jeng. Berarti mon ècapo' ghânèka, Jeng. Pan neng kadhibi'. Sala ta' apolong bân keluarga. Oke. Empèyan nèka bâdâna pas isolasi. Isolasi bâdâna. Kèng èpandeng kadhibi', dhika èpandeng kadhibi', mungkin ta' andi' dâlem kepikirân pèra' ngadhebbhâna sè matè palèng. Sanonto bulâ pon ngartènè. Nga' nèka, Boy. Dârma. Empèyan mènè pèra' ghun kaulâ sè kodhu èberri' tegghuran. Ah. Terus? Empèyan mangkèn ya jâgâ bân kaulâ. Ngolatè masarakat kemma sè sadar, kemma sè ta' sadar. Mangkana kodhu molaè dâri sè sakonè', dhika nèko kodhu aberri' conto. Napè polè pon towa nga' nèko, kodhu aberri' conto ka masarakat sè pon bâdâ. Nèser, pamarènta nèser ka dhika nèko. Ka masarakat kabbhi Kabupaten Sumenep, nèser, tako' sampè' terkapar virus corona. Ngghi, ngghi, ngghi. Tapè, Pak, mon pèanjot nèser, Pak. Kaulâ kan lapar, Jung. Lapar. Mon masalah Nyawa pèssèna, Pak. Mon masalah lapar, Nasi. Ghâmpang, urusan dâggi'. Pokokna dhika ngangghuy masker, ah. Masker. Aduh. Kaulâ ta' andi' masker, kènè'. Masker. Èngghi ta' andi'. Ngangghuy, ngangghuy. Hah? Ngangghuy, kodhu. Ngangghuy. Ngangghuy. Ji, kèng empèyan kodhu, kaulâ noro' empèyan. Noro', noro', ghâmpang. Ngolatè rèng-orèng. Ngangghuy masker, ah. Hah? Ngangghuy. Ta' andi', nè. Bo. Noro'. Masa ta' ngèdhing? Nah, kaulâ tonggu sè pegghâ', sè sabbhân arè, sabbhân malem, siaran keliling. Bângki, sapa soro? Masa ta' neng ibu kona kèya, Boy? Biaran. Mènè bherri' masker yang guyu. Ayang, yang guyu, yang guyu, bener. Kok ilang polè? Kaulâ, kaulâ bânnè kèng ta' ngobângana, Pak, mon masker gini, Pak. Heeh. Ya, ya, ya. Ayo, kèng ayo, ayo. Ta' andi' sè belliyâ. Ayo, ayo, ayo. Tello', tello' anè, keluarga ketello', nè. Ini lagi urusan saya masih bodoh dulu. Itu. Nè, wa ma' beddhâ, Pak. Oh, masa beddhâ ta' nyono. Ah, nè ma' beddhâ. Kena kopèng. Oh, nè kena kopèng. Kena paling bener kada kocok. Nah, kada, Pak, kada, Pak. Tuh. Ya, dari elong, colo' sampai ke cangkem. Nah. Kita cangkem. Betul, jadi tahu. Mangkat, Pak. Ayo, mangkat. Mangkat. Mangkat, yo. Mangkat. Anèka, Jeng. Anèka mobilla Kominfo nèka, Jeng. Panas. Eh, Pak. Mriki, Pak. Panas. Èngghi, Bo, nèka. Empèyan èajhâghâ ka Taman Bunga. Napa marè ka Taman Bunga, èajhâghâ ka Pasar Anom? Kenapa? Bah, nèngko kepatuhanna orèng. Sadar napa enten? Sadar napa enten? Ghi maddhâ bâri' conto. Bânnè padâ cunro moro nyontoa orèng malolo sè kalèro. Mangkana. Orèng nèko mon ta' bâri' conto pas noro' sè kalèro kabbhi. Ah, ghânèka, ghânèka, ghânèka. Ah, ghânèka. Tadâ'. Ah, sèrana kamma ghânèka, ma' celleng bhender. Oke. Kenapa nèko pas noro' sè teppa'na? Oh. Noro' sè kalèro pas, oh, dal putuk. Ah, ghânèka, ghânèka, ghânèka. Emma'. Adhu, anè kok, punya bâjâ'ân, Jeng. Masker. Dhâddhi, pamarènta nèko bânnè kèng cermet, bânnè kèng bâji' ka masyarakat. Anu, Pak. Anu, Pak. Anu, Pak. Nè masuk ka taman, anu, Pak. Ka pasar anu, Pak. Anu. Masuk pasar anu. Mungkin malè tao, mbiyan, malè onèng. Ah, ghânèka, bâdâ ngangghuy, bâdâ sè ta' ngangghuy, bâdâ. Ah, mangkana. Tangkep dâgghâ'. Sè ta' ngangghuy tangkep dâgghâ'. Gua ta' nèng ambil, anè. Ah, ghânèka, ta' ngangghuy, ta' ngangghuy. Oh. Sè sadar bân sè ta' sadar, bânnya'an sè sadar. Mèlana orèng nèko kodhu tao, kodhu tao. Wah, kok kana-kana tao ka mbah, kok ngangghuy. Tahu, aduh, ini mau minta beritahu. Masker. Kan bânnya' sè ngangghuy, bânnya' ta' ngangghuy. Artèna, kalau mobil ngangghuy, nompa' motor, ngangghuy masker. Ah, mobil ta' bâri' masker, Pak. Oh, tidak ada nyebut lopot. Jadi, kok nyaman ta' sadar. Oh, wa', ta' ngangghuy. Orèng kodhu tao. Empiyan dâlè. Bâ tao, tapè jhâ' empiyan nèka masa ghighir malolo malè ghellâ'. Eh, bilâ sè pakananna, ah. Iya, tambah lapar, ya. Pamarènta nèser ka kita. Ah, ghânèka, ghânèka. Ghânèka. Dia pilih capok. Ghânèka. Anu, isolasi. Orèng ècapok COVID nèko, oh, luar biasa. Oh, ghânèka. Oh, ghânèka. Sapèdana ètoghuwi, èngghi. Tako' èlang. Oh, ta' ngangghuy masker. Dhâddhi, orèng nèko mon sè kalèro, jhâ' toro'. Pamarènta nèko nèser ka rakyat. Bânnè napè. Aduh. Nah, noro' orèng sè amasker. Dhâddhi, nèko ajâgâ kasehatanna, bân nèko nyaman. Ajâgâ nyarè nafkah, molè sehat bâdânna. Dhâddhi, molè samporna dâri manabi. Mon dhâddhi nèko apa? Terkapar COVID tidak? Ah, nèko sè palang dhâddhi. Op, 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 dia, op. Torè, Mbak. Aja. Ron, ayo, Jeng. Ayo, cepet, Dek, cepet, Dek. Ayo. Lapar. Hah? Lapar. Ini kapan udah saran, Om. Eh, pondok, Pak, Pak. Oh. Eh, nyarè bârung. Bawa, wani nyarè bârung. Lapar. Empiyan mangkèn todhu'na bân kaulâ. Sè kemma sè ta' patu, bân sè ta' patu. Ngangghuy masker kabbhi, ghânèka ngangghuy masker. Sè korang. Enggak, no. Artèna bânnya'an sè sadar bân sè ta' sadar. Oh. Sè ajuwâlân ghânèka masker kabbhi. Eh, bagus. Kadhâng-kadhâng maskeran. Oh. Empiyan ta' ngangghuy masker, ta' ngangghuy masker. Kamma ma' ta' ngangghuy masker, kamma ma' ta' ngangghuy masker, empiyan kaulâ ghighirân. Angghuy, jhâ' sabâ' neng è dompètta, angghuy, angghuy, angghuy. Mungkin, angghuy, Bu, jhâ' sabâ' lem dompètta, Bu. Malè ta' ècapo' nyorona. Dompet ane gaobon. Bânnè masker. Eh, nojo gir-gir-gir. Cuma ingat aku, eh, boy, ya, boy. Sè kene aja pikir, eh, dina, Pon. Lapar, nih. Lapar. Lapar, nih. Ambil aja, Pon, lah. Iya, lah. Pas, pas. Eh, Jeng, Jeng. Bodo, bodo. Cindul. Bodo tandon, Jeng. Bodo, ana tandonnya. Ya, Jeng, ya, Jeng. Ya, Jeng. Ya, Jeng. Eh, apa, ya, Jeng? Cindul paling. Cindul. Ini. Kenapa? Apa, ya, Jeng? Coba. Wah! Aing. Keluar aing. Ari apa nih mainan? Buka. Mainan bener. Pelengkap, pelengkap, pelengkap. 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 Arèya, ya, baca, baca. Apa dia? Lima langkah cuci tangan pakai sabun. Oh. Biasakan cuci tangan pakai sabun. Oh. Ya, besok kan lengkap. Pemerintah menyediakan ada lengkap la, aèngnga bâdâ, sabunna bâdâ. Biar atur. Hah? Lima langkah. Hah? Lima langkah. Lima langkah. Lima langkah. Ya, bârâmma sè nyuci tangan, pian mon lima langkah. Tunggu, tunggu dulu, Ra. Bârâmma? Artèna lima langkah cuci tangan pakai masker, iya? Ya, tong, dua, tello', empa', lèma'. Oh. Macem lèma'. Iya. Lima langkah. Arèya sabun, Jeng. Allah, iya. Ya, beriin sabun, sabun arèya, Jeng. Kan mau di pasar bola, Ra, Jeng. Ya. Iya, dua ya. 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 Sapa yang lambek sakolaan tak ada ya ini, Kak? Heeh, dari anu, dari ajari sabun, lambek. Lengkap ya, lengkap. Abri tolèsan lengkap. Ya, Anda masuki wajib masker. Oh. Iya. Ambo, jangan mainan. Ini benih. Mana gijong? So, saking sabo' tompo' tandhâna ghâbây bâdhân aèng, ghi. Ini, Pak Udu. Ini benih. Aman. Lolo, bera. Pak Udu, ada tompo'. Aduh, dâ' râmma rèya jhâ' juwâlân. La sorè, ghi' seppè, bârâmma mon ta' paju rèya. Ayo, nyarè, nyarè, bhâlli. Jeng, jeng, nyarè. Jeng. Nyarè. Dâ' râmma rèya mon ta' paju, tadâ' sè mellè, arèya la sorè la. Jeng, jeng. Arèya bhâlli, arèya bhâlli. Oh, ajuwâl napa'an, Lè'? Nèko, Lè'. Ta' onèng kok ta' paju nèka bârâmma pas èghibâ molè dâri, ya. Sampèyan nèka juwâlân kodhu jhughân noro' atoran protokol kesehatan. Ah, malè padâ. Masker. Ah, mata. Mata nganggo masker. Mang, mata ada ster dia. Èngghi. Mikir, Pak, salah ta' paju, ghi. Bânnè ghi, anèko molaè ketiga. Sè laènna masker, sè laènna masker. Masker. Pokok molaè sanonto. Kodhu. Kodhu amaskeren. Ta' pegghâ, jhâ' corona, ta' pegghâ. Mon amasker nèko ta' pegghâ, mon ècapo' corona jhân asara'an polè. Pokok dhika dâri sanonto dhika dhibi' amasker. Èngghi amasker, anèko matto-matto bâri'in masker kabbhi. Mon matè masker ya, ta' tangalè orèng. Yang dihimbau orèng, bânnè juwâlân, mon orèng alopot, tako' to matè, japo. Ayo, dâ' râmma, salah ta' paju, ghi' salah masker. Yang kui, yang kui, yang kui. Bâdâ masker, bâdâ. Bâdâ, ta' pegghâ. Wah, mon ècapo' corona, jhân ta' pegghâ, Lè'. Bhungo' cabbhina, Lè', sè ècapo' corona, Lè'. Dina ma' cabbhina ta' pegghâ, Lè'. Bhungo'. Oke, bong tiga. Anèko kan mun. Sè penting saja lah mengikuti protokol kesehatan. Jadi, masyarakat rowa, ayo pasadar, ma'ollè abâ'na sehat. Kok samporna akompol bi' keluargana, ara noro' protokol kesehatan. Pemerintah la nyadiyai aèng becco'. La bâdâ himbauan, tolèsan-tolèsan. Kodhu amasker. Teppa'. Abecco'. Teppa'. Ah, teppa'. Sèngghâ mata ngangghuy masker. Masker ma' kalong-kalong. Kalong-kalong rèya. Bâdhi kang gigi, ah. Gina. Biasa. Ona beca'a, kodhu amasker. Ya, ta' masker sèngghâ. Orèng ana' kuat, Ron. Dhâddhi orèng nèko kodhu ikhtiar. Artèna berusaha bârâmma abâ' kesehatan. Pak, ngghi. Ngghi. Tèngal nga' nèko, wi, Pak. Nèko kan pon jelas. Heeh. Dâri tempat keramaian, Taman Bunga, marè. Heeh. Bi' sakalangkong dhika èkoca'aghi pon bâdâ himbauan, terutama lèbât pemerintah bân Diskominfo Sumenep sè aberri' anapè nyamana informasi terkait kalabân bâdâna Covid nèko ternyata ghi' bâdâ. Bâdâ. Jhân arè nèko è Kabupaten Sumenep jhân atamba sè. Mangkana intina, jaga jarak. Jaga jarak, pakai masker, cuci tangan. Èngghi. Dhâddhi maddhâ padâ patuhi nèser ka abâ'na dhibi'. Pamarènta nèko menghimbau nèser ka abâ'na dhibi'. Èngghi, dhika. Dhibi', mon nèser ka dhibi' kala temu karo. Bhender. Bhender. Iya, sementara jhân orèng sè anu, kita tak mematuhi masa anu. Masih agak anu. Nèko, nèko, nèko abâ' Jaki. Nèko sè la seppo, ta' ngangghuy masker. Ah, gini kok. Kaburu. Èngghi. Tikel. Mulai dâri abâ' dhibi', pas ka orèng. Ka orèng laèn, malar moghâ ètoro'a. Bulâ bân nèko bermanfaat. Artèna bisa sadar, jhâ' abâ'na nèko èkanèserè kalabân pamarènta. Abâ'na nèko bisa ajâgâ kasèhadânna dhibi', bisa senneng apol-kompol bi' keluargana. Bilâ ècapo' corona, nèko mellasaghi. Isolasi artèna pennèng kadhibi'ân, keluargana ta' ollè ajâgâ, èsuntik nèko sabbhân arè. Aduh. Mandhâ' ental-ental. Ghi tikel, Pak. Anu, Pak. Kaulâ nyo'ona pamèdhân ghi, Jeng. Nèko orèng rajin ngangghuy masker, sampè' sè maskerra cètak. Ya, ya. Anas, Pak. Amit, bulâ amit, ghi. Bulâ amit, ghi, nora nèko, ghi. Nanti, kapan mana urus ini, kapan? Bulâ dah, no, gini, kapan? Sè penting bulâ bâdâ masker.